Dagi-nni yeqqim taddart n Tezrut, at tegrawla n 54 s 62. Ass-agi yella yiwen n ccahad, yiwen n tamart n lqamat-nni. Aɣ-d-ihḍer ciṭuḥ, atan yedder dagi-nni, xaṭer teṭṭef-it waqila, 56 i d-yekcem netta, ama d mmi-s n tura. Wagi ad d-ihḍer, netta ad d-ihḍer, ma tenǧa ad d-ihḍer, aql-aɣ nwali acu ad tawi. Aql-aɣ ɣer ḍerf taddart At Zrut, Zrut At Yeǧǧar, tɣiwant At Yeǧǧar, tura qqaren-as tɣiwant n Buzgan, taddart n Buzgan. Teṭṭef akka s lebɛid. Donc, yiwet taddart yeḥseb i yellan rrif ɣer wedrar, am leqwid tudrin n Leqbayel. Dagi, d akken ad teẓreḍ, atan agi di Kusa. Ad teẓreḍ belli nekkni neqreb mliḥ ar umadaɣ, ar wedrar. Akka d asawen, akka d aqbelu. Bɣiɣ ad kemmleɣ akka, taddart At Zrut, tura tuɣal tewseɛ mliḥ mliḥ, zik, akken tudrin n Leqbayel akk i tewririn i ttilin, drus kan akka i yexxamen i yellan, drus lɣaci. Tura tewseɛ, atan yuṭṭan di Kusa, tiɣi. Akka, ɣer tama usammer, llant kra n tudrin nniḍen, ḥemḍen akk ɣef qqaren tudrin-agi-nni, dagi di Buyisfen, At Sɛid, Ibekkaren, At Yiken, après d amadaɣ. Adrar. Bon, d wagi i d ccahad-nni, d témoin-nni i d-hedreɣ talit iɛeddan, fell-i. Wagi, qqaren-as Ben Ɛmer Muḥend Akli, s yisem akken neqqar akk s Leqbayel, s iderman-nneɣ, neqqar-as Muḥend Akli At Mḥend. Tagi, yiwet lfuṭu i d-yefka. Bon, tagi yettwis-id dans 56, 1956. Imir kan i tkumaṣi tekcem tegrawla ɣef tmurt n Leqbayel. Dagi, aql-aɣ deg yiwen umkan, neqqar-as Iẓri n Buzdin. Dɣa, force nessertis dihin, bac ad tt-id-neṭṭef. Dagi xedmen aṭas, amkan-agi aṭas i tettɛassit déjà i lawan-nni. Bon, ata d wagi, wagi d Dda Muḥend. Axir a Dda Muḥ. Axir a Mcid. Acḥal leɛmer-ik a Dda Muḥ? 73. 73, Allah ibarek. Tenniḍ-d zgelli, d lfuṭu-nni, tenniḍ-d nekkini lliɣ di Fransa. Naɛam. Asmi tebda lgirra, ulac-ik ur telliḍ ara dagi-nni. Xaṭi. Aseggas-agi i d-tkecmeḍ? Kecmeɣ-d en 56, le 29 janvier 56. Le 29 janvier 56. Bon, wagi d imedyaz taddart-agi, taddart Zrut, yuɣ lḥal iqeṣṣer aṭas, netta d Dda Muḥend, yessaweḍ armi d dinni, ayen i s-d-ixdem, ixdem asefru, ilmend n wannect-agi, ahat ad s-nesru s yir taswiɛt. Ma d Dda Muḥ, asmi d-leḥqeḍ keččini dagi, puisque tenniḍ-d 56, amenzu 56. Amek i d-tufiḍ lḥess n tegrawla, lgirra, imir, tura? Amek i t-id-tufiḍ? Est-ce que tella lgirra i tmurt-agi n Leqbayel, akka i temnaḍt-agi neɣ akka i tmurt Yeǧǧar, i Tezrut, akked wid i d-izzin akka? Tura dagi-nni, ufiɣ-d, ssuɛt-nni i d-wwḍeɣ akken, 56, ufiɣ-d si kaḍ-nni dagi-nni kan. I tudrin kan. Tudrin. Igumadaɣ, asya, igumadaɣ, merra. Nsan, llan. Igumadaɣ llan, yeɛni, mi taddart-nneɣ, sliɣ kan i yeffɣen d amezwaru, d Laɛziz, neqqar-as Ṭwabi Ɛmara. Ah, umi qqaren Ɛziz Ayeǧǧar. Laɛziz Ayeǧǧar. Ah, llan. Netta i yeffɣen d amezwaru. Gar imezwura, ah. Gar imezwura. Yella Ɛellan Ameẓyan. Ɛellan Ameẓyan. Akken, parce que akken i mseḍfaren. Sliɣ s yiwen n Musa, Musa Rabaḥ. Musa n Saɛdu. Musa. Musa. Saɛdu, Saɛdu. Ah, i Saɛdu. Saɛdu Rabaḥ. Saɛdu Rabaḥ. Alors, u beɛd imi sliɣ cwiya, nekkni deg Alizzi. Baqi nxeddem, seg ass-a, bedden yeɛni ɣer lxedma-nsen, xaṭer nesɛa ccɣel. Nesɛa ccɣel. Ccɣel-nneɣ, yejmeɛ-aɣ-id, ihedder-aɣ-id amek ara nexdem, amek ara nelḥu. Donc, tenniḍ-d Dda Muḥ, llan, d acu n grade yesɛa? Kan Laɛziz Ayeǧǧar, lliɣ. Ahat yella wid d-ikecmen akk i Fransa neɣ i Tunes, ma ẓriɣ acu akk, yella wid d-ikecmen. Meẓyan, win ḥkan-iyi-d fell-as, mačči akka i t-yeẓra. Yebɛed. Tunsi, Tunsi d-ikka, llan d lyuṭna. Txeddem, par exemple, tenɣa, neɣ tazukremt, neɣ din teɣzem bab. Acu i d-tenna Saɛid Ǧuɛrub? Nekkni tagi tella d lɛada, l'anniversaire n useggas. Premier novembre. Nekk i sɛeddaɣ snat dihin i Marseille. Alors, di tlata dagi i teṭṭef. Et ben, le premier novembre-nni, akka am ass-agi tura azekka le premier novembre. Alors, iḍ-nni, jemɛen-aɣ-id dagi, nekkni i Kusa. Jemɛen-aɣ-id dagi, ṣṣeḥ kan, ṣṣeḥ kan ɛemmer d ajennar. D ajennar. Cfiɣ am ass-agi, nečča iwwin, nefka abrid-agi d tameṭṭarust, armi d annar aḥeddad. Armi d annar aḥeddad. Kemmel kan, kemmel. Armi d annar aḥeddad, u beɛd, kkren-d werbaɛ-agi Kusa, faqen-d, nnan-as, ihi, yella yiwen n yiqen n uberdan, xaṭer netta, yenna-yas, ilaq ad tɛassem merra, ad tɛassem merra iberdan, iberdan, belli akka ad d-iruḥ lɛesker. Alors, mmektin, nnan-as, ihi, ḥeqqa, aql-i yella d yiwen ubrid, ma nweqma s lɛessa. Anwa abrid? Nnan-as, i Sidi Ɛli Jwadi. Swaswa d win kan, d win kan, ha-t-an. Ma tenna akka d-isban taxemmast déjà d ayen-nnes, voilà. Alors, ha-t-an d amadaɣ. Kemmel a Dda Muḥ. Akken si d-nnan Sidi Ɛli Jwadi, ixẓer kan ɣer deffir. Iwala-d mmi-s Ɛli Uḥemmu. Muḥend Uɛli atan yella d leḥyar iḍ-a. Ixẓer-d yerna d nekki, yenna-k ara kunwi, direksyon ad truḥem ar dihin, ad tɛassem dihin. Amek ara d-iweṣṣa? Yenna-k ur qqaret lemmu. Ur tqellibet ad teẓrem anwa d-iruḥen, melmi twalam lḥiw n tfekka amek ara tenɣem. Tfekka amek ara tenɣem. Yenna-k ḥader ad teqqarem lemmu, baba-twen ur tettqil ara. Voilà. Mcuɛed ur ttɛeddayen ara, ma d larist win d-iɛeddan, ḍreb. Ibda nɛus. Nɛus netta arbaɛ n yisuben, nɛus ara awen ara ɛezza. Awen ara ɛezza belli Kemmel kan, kemmel. Awen ara ɛezza belli ad ɛassen dinna, melmi tewweḍ 12, xaṭer akka i d-fkan lamer i nekni. Nebda ɣef 12, melmi teslam newwet lbarud i ukessar-inna, kunwi tuta lujaluja, neɣ ayen i wen-yehwan, u beɛd ferret leslaḥ-nwen, tṛuḥem ɣef iman-nwen, da tṛuḥ. Prouver pourquoi? Prouver kan, par exemple, on est là, ad sigumen Rumi, ça veut dire on est là. Ad beggnen belli aql-aɣ newwet, wwten-ten dihin, ça veut dire on est là. Tagi, yeɛni cfiɣ ɣef tagi, voilà, en 57 i tɛedda. Tagi en 57. Voilà. Donc, yella wanda txedmem taɛessast, yella wanda teɣzem iberdan. Subḥan Allah. Akken ur ttɛeddan ara Rumi. Subḥan Allah. À peu près, waseggas, à peu près, 56 neɣ 57, non? Ah, en 57, en 56, neɣ kif. Ouais, ouais, ok, ouais. Alors, taɣuzi iberdan akk, yeɛni, nkumaṣi nqeddec merra, à partir de 57 d usawen. Ma, nekki ma d ak-id-iniɣ, isi-agi wwin-aɣ ɣer tqendart-inna tsemtiq, ma yella d wat Ɛica, entre iɣrayen, tella, d Ɛica. Eh, xaṭer, yella tella. Imi d-iniɣ, huddeɣ zi acḥal d kapus ara wajeɣ ɣer dinna, ad s-iniɣ ata, tagi asmi tt-neɣḍ, ddiɣ-d ar dagi, wehmen. Wehmen anda mi, d acu i d-iwwin ar dagi, neɣ tura kunwi d acu i d-iwwin ar dagi. Ibeɛdi ɣer dinna, ar d wat Ɛica, nwa d tiqendart-nni kat. Waseggas à peu près, I la fin n 57. La fin 57. Eh. Imir kan i yeǧhed ukerṭuc i tmurt-agi, d leqdic-nni akk, lawan i yesseɣma amidi mi yeɣli deg uggal, amidi mi d-yuɣal deg uggal, sawlen-as i tmurt Fransa, afid, amidi mi teǧhed tewra, voilà. Mi ara d-ameɣ teqqam, tesseɣli am tiqendyar, teqqazem iberdan. Amek yettarran amaḍan ara myansi, kun myansi, ulac ansa ad d-ɛeddi. D nekkni. D kenwi diɣ? D nekkni. Sani kezmer ḥal deg yiḍ ad txedmeḍ, deg uzal ad txedmeḍ. Ah, deg yiḍ ara nxeddem, deg uzal ara nxeddem. Voilà, Ad ruḥen ad ɣ-id-sirkili taṣebḥit, ad ɣ-nehṛen tiyita uɛekkaz, ad rkel, ad aɣ-awin, ad beɛda naranji abrid-nni, nani ad ɛeddi. Alors, ata wakken teḍru yid-neɣ. Kemmel. Alors, nniɣ-ak ubeɛd après yiwet tikkelt, wwin-aɣ ad nexdem abrid-agi. Imi wwin ad nexdem abrid-agi, nekkni neẓra Iṛumyen i ɣ-yewwin, qwan s ddreɛ i ɣ-wwin, mačči s lebɣi-nneɣ. Imi newweḍ ar din nxeddem. Nxeddem llan igad yeffuden. Fuden, ttmenḍaren akkagi, ruḥen ad d-swen, imi d-wwḍen, qqlen-d, wwin-d swan-d widak, nnan-as llan waman dihinna. Kkren-d rebɛa nniḍen, nnan-as, "Ihi, ad nruḥ ad d-neswir d nekkni." Imi ruḥen, imi ruḥen ɛeddan, ur ttrekkiḍen ara. Akken d-qqlen, abba Ɛisa s aḍar-is swaswa sufella lmina-nni, lmina-nni tcukkin-id terfed-it, teṭṭerḍeq. Mmuten? Xaṭi, ur mmuten ara. Blisi. D ablisi, blisi. Blisi, la kan llan tura yagi d lḥi. Llan, llan di lḥima, bɣa ak-ten-id-ini. Ah, bon. Muḥend Adamu. Ana. Bon, lgirra, am lgirra-nniḍen akk, yella wayen yelhan, yella wayen diri. Mais nekk dagi, par exemple, taddart-nneɣ. Anta taswiɛt, 57 neɣ 58, igi ay kunẓiren mliḥ lɛesker. Oui. Ẓehren, nɣan, neɣ suffɣen-ken, neɣ bombarden, ur ẓriɣ acu. Oui, oui, yella wassen. Eh, ruḥ. Asgi i xedmen asxal, xedmen-aɣ-t le 27 septembre 57. Ass-nni i d-ruḥen, nekkni nna-yas ɣer dik lhan, ruḥen-d tameddit n wass, à peu près azuzu. Imi d-wwḍen ɣer ubaṣan, yedda-d yiwen qqaren-as, winna d aqbayli. D win i ɣ-id-yesfehmen, yenna-k, aql-iken ad tṣubbem ɣer lewḍa, ad tawim ibidun n waman i lɛesker ad swen. Nekkni numen. Numen. Eh, kemmel kan. Numen, nna-yas dɣa dik d aman ara nawi. Ad tkemmel d amu? Alors, imi,